ओ लग्गी, एन्ने मा सेक्का। कुँड़ुख़र गही बखनी ख़ीरी अरा आर गही भाखा पइत अख़ना बुझुरना अख़य चाड़ रई। होलेम नाम तंगआ ख़ोंड़हा अरा भाखा ती दुलार अरा लोला चोन्हा नना गे ओंगोत। इदिम नमन नम्है कुँड़ुख़ समाज अरा भाखा संगे जोड़चकी रआ ओंगो। इउँ चड्डे एन खड़ा खड़ा ननर सीरियल रूपे नू निम्है मझी ई पैत नू जोक कत्था ओन्द्रअर की बरचकन बेद्दन। ई दोय ओन्दता खड़ा तली। ई खड़ा नू नाम कुँड़ुख़ कत्थन बछाबअना, परदअना अरा इदिन सौंरअना गही उहरे इदातो उपाय गही पैत नू अख़ओत, बुझुरओत। कुँड़ुख़ भाखा कुँड़ुख़र गे पुरखर गही चिच्चका खुर्जी अरा मुद्धा चिन्हर आलो तली। एकदन जोगाबअना, परदअना दरा तंगआ जयपुर गे कड़तअना ओर्मा कुँड़ुख़र गही फर्ज हिके। तंगआ अयंग कत्था अरा उज्जना गही रीत तिम खट्टा खुड़ुर नमन अख़आ गे ओंगनर का ईर कुँड़ुख़र तलनर। इबड़ा आलो गही रअना तिम कुँड़ुख़र जनजाति मदका नू अख़तारनर अरा आर गे नौकरी चाकरी नू संरक्षण या आरक्षण बआ ओंगदत। अरा नन्ना नन्ना स्कीम गही सरकारी फायदा ख़क्खरई। अंग्रेजी, हिंदी अरा सादरी कुँड़ुख़र गही मेलजोल ही कत्था मल्ली, एन्देरगे का इबड़ा भाखन ओर्मा कुँड़ुख़र मल बुझुरनर। कुँड़ुख़ संस्कृति गही कुट्ठी नन्ना भाखा ही नींव नू पोल्लो इजआ। कुँड़ुख़ारिन परदका एरना रई होले आर मझी कुँड़ुख़ भाखा नू गुठियारना, तिगाबअना अरा कड़ाबअना गही चाड़ रई। संस्कृत भाखा एन्देर आलर गे कूल उड़आ गे चिआली, पहें अन्नु हूँ बाम्हनर तम्है फसकटिया ती लूर कुड़िया नू बचतारआ गे उइताचका रअनर। तो आदिवासिर मझी ता लूर कुड़िया गुट्ठी नू कुँड़ुख़ भाखन बचना ती एन्देर मुस्किल मनो। चीन, जापान और कोरिया पचोरा गुट्ठी नू सरकारी उदम अरा लूर कुड़िया नू तंगआ भाखा नू बचना तेंगना मनी। अनआ मनआ ही विज्ञान और सूचना तकनीक गही पुथी दरा बचना गही ख़ेसेर तंगआ भाखा दिम रई। चीनी मोबाइल और चीनी कंप्यूटर गुट्ठिन एरोय होले अन्नु चीनी भाखा नू सॉफ्टवेयर सज्जका उइकर रई। ई लेखा आलर गही परदना नू बिलायती मलता हिंदी भाखा गही दिम चाड़ रई, ई कत्था नू सत्ते मल इथरई। बअना गही माने ईद रई का कुँड़ुख़ भाखा ती हूँ कुँड़ुख़र मुन्द भारे अगुवारआ ओंगनर। कुँड़ुख़ भाखन परदअना, ई पैत नू कत्थन सरिअना, एन्ने लेखा नाम एरा ओंगदत। ओरे नू नाम ख़ोंड़हा उहरे इदातो ख़ोंड़हा तरती नाम ई कुँड़ुख़ कत्थन परदआ गे, इदिन बछाबआ गे एन्देर उपाय नना ओंगदत, इदिन एरोत। कुँड़ुख़ रअना और अयंग कत्था गही माइन मन्ना। नन्ना जैतर लेखाम टूड़का बचका, लूरगर का धनगर कुँड़ुख़र गे हूँ कुँड़ुख़ भाखन सिखरअर इदी गही महिबा चिअना चाड़ रई। इदिन सिखिरकू अरदा गही सिया मल हेअना चाही। कुँड़ुख़ रअना और कुँड़ुख़ कत्था ही माइन मन्ना चाही। एड़पा पली अरा पद्दा खेप्पा ता ख़द्द ख़र्रर, दादा नासगो, अयंग बंग, नती नतकुर अरा अरबर परबर गने कुँड़ुख़ तिम कछनखरना गही चाड़ रई। ओन्टे ओन्टे टूड़का बचका लूरगर कुँड़ुख़र गे हूँ जिया नू एन्ने आनर माइन नन्ना चाही, एन पुरखा अयंग कत्थन अख़दन। इवंदा गूटी का नन आलर मुन्द भारे हूँ बेगर लजरअम इदिन दहदर नन्ना चाही। संस्कृति, नेगचार और भाखन जयपुर गे कड़तअना। कुँड़ुख़र गही धनगर संस्कृति, नेगचार अरा भाखा गही पैत नू तंगआ ख़द्द ख़र्रारिन तेंगना अरा तंगआ पद्दा खेप्पा नू एकसन कुँड़ुख़ बग्गे कछनखरनर असन कालर दरा असला संस्कृति लेखे परब मनाबअना और नेगचार लेखा नलख नन्ना चाही। बहरी बरगरियर ती इदा तो मुदैर ती बछड़आ लड़आ गे डिढ नन्ना। कुँड़ुख़ खोंड़हा गे अक्कुनता चालो ही नन जाइत बेंजा गनिया बेड़हा मन्ना मनो। कुँड़ुख़ समाज नू पुरखा तिम नन्ना जाइतर गने बेंजरना गही हुकुम मल्ला। ई लेखा कुँड़ख़र गही नेगचार, भाखा और संस्कृतिन नन्नर इदा तो बरगरियर ती नाम बछड़आ गे उंगोत। धरम कुड़िया और लूर कुड़िया नू कुँड़ुख़ भाखन महबा चिअना। कुँड़ख़र गही धरम कुड़िया और लूर कुड़िया गुट्ठी नू नन्ना भाखा ती बग्गे कुँड़ुख़ भाखन महबा चिअना चाही और अदिन सिखरना दरा सिखाबअना चाही। एकासे का नन्ना पचोरा ता सामाजिक नलख ननुर, धर्मन बीड़उर और नर्स गुट्ठिर, डॉक्टर गुट्ठिर कुँड़ुख़ पहटा नू कुँड़ुख़ कत्थन सिखरअर आर ही भाखा नू नलख नन्नर। कुँड़ुख़ चिन्हा और कत्थटूड़ सिरजअना। कुँड़ुख़ सिखरना, अंड़सतअना, हेभेरना, बुझुरना और परदअना खतरी कुँड़ुख़ टूड़ऊ चिन्हा, कंप्यूटर फॉन्ट और कत्थटूड़न बेद्दना, ख़ोजना, सरियअना और सिरजन नन्ना गही चाड़ रई। ई पख नू एवंदा बग्गे नलख मनो, अवंदा बग्गे कुँड़ुख़ भाखा गही परदना मना उंगो। कुँड़ुख़ अरा नन्ना भाखा नू एंड़ भाखा इदा तो द्विभाषी पुथी पिंछतअना चाही। कुँड़ुख़ पुथी अरा पुथिकन बग्गे ती बग्गे ख़ेंदर बचना चाही। रअना अड्डा चहे हिंदुस्तान ता अरा नन्ना पचोरा ता एकअम कोंड़ा नू चिपतारका कुँड़ुख़ पुथी पुथिकन एवंदा बग्गे मना उंगी, अवंदा एख़ चिअना अरा मोधा बअना चाड़ रई। रेडियो अरा टीवी चैनल खोलना। दखनी तरता राजी नू तंगआ पहटा भाखा नू आख़ दोय चैनल रेडियो मलता टीवी चैनल खोलोरका रई। अन्नेम कुँड़ुख़ भाखा नू हूँ चैनल खोलोरना चाही। एकन नू उल्ला माख़ा कुँड़ुख़ नू प्रोग्राम पसरारना चाही। बेंजरआ गे कुँड़ुख़ अख़ना ही चाड़ मन्ना चाही। एकअम कुक्कोस मलता कुकोय बेंजरआ गे मनी होले आर गे बेंजा नेगचार नू कोरना ती मुन्देम कुँड़ुख़ अख़ना अकय चाड़ मनो। मला होले बेंजा मल चिअना चाही। एकअम कार्यक्रम बीरी कुँड़ुख़ बौरअना। इदा तो इन्द्रिम भी कार्यक्रम गुट्ठी एकसानुम नन्दर होले असान कुँड़ुख़ कत्था गही व्यवहार मन्ना चाही। धरम बचना, बेंजा काजी, सांस्कृतिक खेड़ अरा परब तिहार नू कुँड़ुख़ डंडी और नलना तोकना सहजअना चाही। ओर्मा पेल्लर जोंख़र ही तंगआ मुल्ली संरक्षण खतरी चालो आइन कमना चाही। होले इबड़ा गही परदना मानिम मना गे उंगो। सिलेमा, नागपुरिया अरा एन्ने किसिम गही नलना बेचना अरा डंडी पाड़नन रोकना छेकना चाही। ओर्मर नला बेचा गे बरनर नेकआ, इदी खतरी आइन कमअर की एरना, खोजना चाही। सूचना तकनीक अरा इंटरनेट गही बौरअना मन्ना चाही। इन्नेला ता चाड़े लेखा लूरगा टूड़का बच्चका कुँड़ख़र गे फोरम, फेसबुक, ट्विटर, ईमेल और जल्ली अड्डा गुट्ठी नू कुँड़ुख़ भाखा और संस्कृति गही मुल्ली पैत नू तंगआ घोख गुट्ठिन तेंगना ख़ट्टना चाही। कुँड़ुख़ डंडी, खीरी और कत्थटूड़ इदा तो साहित्य गुट्ठिन बग्गे ती बग्गे अरगअना उइना चाही। धतम ही मोका चिअना। कुँड़ुख़ नू बचउर गे लूर कुड़िया ता कार्यक्रम, रेडियो, टीवी प्रोग्राम, बेद्दना, खोजना ही नलख गुट्ठी ती धतम ख़क्खना गही मोका मना उंगी। इन्नेला कोहा लूर कुड़िया नू अनैत बग्गे कुँड़ुख़र गे प्रोफेसर गही रूपे नू बहाली मंजका रई। कुँड़ुख़ उदम गे बक्सिस चिअना। कुँड़ुख़ भाखन परदअना गे नलख ननुर दरा मदत चिउर गे बक्सिस, ओहदारी अतख़ा और नमजद्दी ख़क्खना चाही। कुँड़ुख़ भाखा ही जियालो कुन्दुरतअना। कुँड़ुख़र गे कुँड़ुख़ तिम घोखना, बअना, टूड़ना अरा उदम नन्ना चाड़ रई। ख़द्दारिन कुँड़ुख़ सिखाबओ बीरी इन्ने कत्थन मेसाबअना चाही, एकदा तंगआ संगियारी, भैयारी, दुलार, बलार, ओन्टे पख अरा मदत गही जियालो कुन्दुरतआ गे ओंगो। आल तस्करिन छेकना। कुँड़ुख़र सिधर अनर। आरिन आल तस्करी ननु कोहा कोहा सहरे नू आया नलख मलता एन्नेम किसिम गही छोटे मोटे नलख गे डहकअर ले होअनर। असन आरिन जिया काया ती हिंड़नर, कांड़नर। असन कालर आर कइको आलर ती हेल जोल मन्नर, तले कुँड़ुख़ भाखा और संस्कृतिन हूँ बेड़ाबअनर चिअनर। ख़ोंड़हा अरा धरम अगुवर गे चालो आइन मलता संगठन कमअर ईरिन छेकआ गे चिहुट नन्ना मनो। मीडिया नू अड्डा ख़क्खरना। प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक अरा आइटी नूब किसिम गही मीडिया नू कुँड़ुख़ गही बउरअना सहपूरन मन्ना चाही। इबड़ा मीडिया ती कत्था चाँड़े अरा बग्गे बीड़रआ गे उंगी। कुँड़ुख़ खबइर कागद, पुथी पुथिका चिपतअना चाही। इदी गही ख़क्खरना, चाँख़रना एवंदा बग्गे मनो, अवंदम भाखा धनगर मना गे ओंगो। कुँड़ुख़ नामे पिंजना। ख़द्दर, एड़पा पली, दोकान अरा धतम गही नामे कुँड़ुख़ नू उइना चाही। तंगआ दोकान अरा तंगआ नामे गही पट्टी नू कुँड़ुख़ अरा संगे संगे हिंदी मलता बिलायती भाखा नू टूड़ना चाही। तंगआ दोकान अरा मलंग नू नलख नना गे आल भर्ती ननो बीरी कुँड़ुख़ गही लूर अख़उरिन मुन्ता अदिया नू उइना चाही। ख़ोंड़हा मझिन ता बैसकी एकनू ओर्मर कुँड़ुख़र दिम उक्कर अनार कुँड़ुख़ कत्थानुम रोजोटी नन्ना चाही। बअना मने आपस नू कछनखरना चाही। सहरे गुट्ठी नू एरतारई का नम्है आलर तम्है बैसकी नू हिंदी मलता नन्ना भाखा नू भंगरारनर। एन्ने नन्ना तंगआ कत्थन तांड़अर नन्ना कत्थन सहजअना हिके। होड़, अपटा अरा सभा गही समाजोरी नन्ना। अड्डा अड्डा कुँड़ुख़ कछनखरउर, टूड़ुर, डंडी कमउर गुट्ठी गही बैसकी अरा ख़ोंड़हा कमअर कुँड़ुख़ कत्थन टूड़ा गे मोधाबअर डंडी, कत्थ डंडी, पाइट टूड़ना, खीरी गुट्ठी गही तेंगना मेंदना जुटुर इदा तो गोष्ठी, अपटा अरा कोहा सभा गही समाजोरी नन्ना चाही। इन्ना ता खड़ा नू इवरम। बरऊ खड़ा नू नाम राजियालो इदा तो सरकारी धतम ती कुँड़ुख़ कत्थन बछाबअना, परदअना अरा संवरअना गही उहरे एकासे मना गे उंगी इदिन एरोत। फिन बरओन पुना खड़ा मलता एकअम कत्था ओन्द्रओन दरा, अवंदा गूटी गे एंगन नेम्हा सेक्कासिन बिदा चिआ ओ लग्गी।